Чисто жоп, вай товар хьалха, да бараха чхана, лучхана Сибре бахале, хьан йо хай, до 44 года, хьам дагдор бал эсти. Цара хьанца пхи сага хьаде йоӀ йолакх лора. ЙоӀ ше хьатига доацаш да йолакх ди, хьанца, масала, йоӀ ше хьа ца тигаш кхычу ди ийца йолакх чулой, тӀаккха оалар йоах, сона дезац а нях бир, тига-тига а хьадан дола йолакх. Айх а тига деце дезац сона аьле, хьа ца эцаш ара. Аш луш хан пхи йолакх мишта дар йоах. Мехка къаьд воагӀе, юрт хьамад воагӀе, йоӀ йишига нейц воагӀе, захал воагӀе, еде хьона, уж пхила ван малар цечи. Из наьна да воагӀе. Цу пхи сага луш хан дев, йо. ТӀаккха даху цхьа чӀоагӀа ина сагӀа сага ина хьам бийса сун тха тайпан из Кабулакер Багъидат яхаш, йоккха саги дезачул тӀехьа. Макиня, цу йохар, шин дагдоагӀа, чхьахьан ши лил де хьам ди. Йолакхаш хьатига-тига пхи йолакх дадал дезаш дар йоах. Иштта яха пхи йолакх ди. Уж дадал дад доацаш дадал дезаш дар йоах цу наха. Даху цул совгӀа кхы а 18-нега кхаччалца йолакхаш хьасовдоахар йоах, йоӀ. Дитник кхаччалца хьасовдоахар йоах. Дичу денчул тӀехьагӀа йоӀ лоарх цо. Дичу денчул тӀехьагӀа дӀайолаели цу хӀара шу массаза дала цхьацца йолакх Ӏадетталуш из маьре яххалц дий хьона йолакхаш телар цо йоах. А цул цхьацца Ӏадетташ хьанца йолакхаш. ТӀаккха хил цхьа волаш саго, хил цхьа йолча йоӀий хулар йоах, масала, 18 шу кхаччалца хьалтӀаьнна йий из. 18 шу ма даьллинге йоӀ мишта хул хьанца тахан дукъаз, ший къайни ал безам болаш, йоккхани ал безам болаш хул чул кхалсаг. Ший йоккхани ал дог ца доагӀаш, сох ший 18 йолакх дан долаш, укх шера 18 йолакхаш хулар йоах цхьа йоккха йоӀ. ХьатӀадоагӀача шин кхаьчара из лерий дӀа хилни оал йоах, ай, валлахӀи из 18 чул дукха дад долаш жий хьа аьле. Ну, хьаза нана из цӀагӀара, корчара из. ТӀаккха цу хьоьгӀар. Хьа стахан мехкараш луш дола йолакхаш, вай цу хана луш хан мехкараш луш долча йолакхашца вай дӀадийкъача, тахан луш долча йолакхашца вай боарам бича, хетари йоӀий 500 шу даьнна тӀадар. Я совдакъа йолакхаш телаьхаш.